Harperang sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Hayo, da·alde dakpile sal ding·enga, na·simang nikengen gramchirangko. Jeba ong·bo, sal ding·genchim ong·oba, mikkangrangde gramchi ong·genchim ong·oba, angni ra·bagipa video-rangko betbet atna. Indake koborrangko man·soani gitade aro knasoani news-rangko niksoani gitade India aro Pakistan tom·tomanina ceasefire ka·grikaha ba meligrikahani koborrangkode knasoachim. Indiba da·sio news-ko nitaiwa, Pakistan chipakni ceasefire ra·a ja·manba dontongpilgija gogrikanirangko dakaha, drone-rangchi attack ka·aniko dakaha ingiparangko knasoani gimin namen suk ong·ja gita dakaha. Jeba ong·bo, ian tom·tomgrikani, meligrikanina an·ching Nokgipao bi·ana gri maming chol dongja gita nika. Uamangna Nokgipa Isol gisik on·china, tom·tomgrikani, ka·sagrikani, meligrikaniko mo. Maike agangen, an·chingade, an·ching public, ang gita nang· gita dakgipade mamingkoba dakpana, rikpana, aganpana, bolpana man·paja. Ian isong dal·dalgipa skarangsa ma·siaijok. Iarangni giminde isong golpogrikenggen. Golpogrikenggen a chanchia mo. Golpogrikenba meligrikanirangko ceasefire ra·grikaha, meligrikaha ingiparangkoba knaachim. Indiba meligrikani ja·manoba gogrikahana, dakgrikahana ingiparangkoba knasoani gimin namen duk man·a. A·songde niken dakgrike, su·grike, sala siaigen nokmani basakobade chanchiman·pila. Ian Nokgipao ka·dongana gri, bi·ana gri, mamingba chol dongja. Degiming da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Iako golpoe roatasan, betbete roatasan ong·aia. Degiming nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Bye bye.